Ẹhẹn, mẹ nọ. Awinẹ. Mẹ nọ, Tọgba. Tọgba. U vberre. Ne u dẹrẹ dẹrẹ ni u mẹ ya sa. Ne I ke gualọ vbe ẹvbo na, I ma miẹn. Sori igho mwẹ yọ. Mẹ vbe na miẹn. U vbe o. Mẹ vbe na gualọ. Wẹ vbe na gualọ. Igho mwẹ mẹ. Ọdọ na yin ne ọ ye emwa giẹghẹ. Ọ mẹ ye gba. Ya yin emwa giẹghẹ. De emwi ne I khian rere. De tighi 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 mẹ. Ija. Wẹ tighi tighi tighi. Wẹ ma re. Vike tighi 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 gun mẹ. Ah. Wow. Oi, ayọn na, I da wa ye ẹki. Ẹnu do wo sa. Ẹsẹ dẹ wo sa vbe na. Okay. Ẹ wo sa, ẹ vbe gbe wọn gọ o. Ẹ ya, gọgọ yọ mẹ hian. Ija, u ka wẹ a? Ko. Madam. What? Ya wọn na fo ne u do viọ ghe va da ẹre. Ọ sẹ na tama unu viọ tighi tighi tighi. Ija, tighi tighi tọ na mẹ ba nian. Ẹ na, ọ ma gba. Ọ sẹ wa wẹ dan ya wọn na ne u viọ va da ẹre. Ọ do gba vbe tighi tighi tighi. Uri ghe ya mẹ o. Ija. Wa rri evbare, obọ ne uwẹ kpe vbe unu ọsẹ evbare ne uwẹ re. Okay. Wẹ rẹn o, sokpan emwi ne I wẹ I khian tama wẹ, ọ ya mwẹ ya tie wẹ, ọ emwi zin gbe. Ọmwa ọkpẹ ni ke gu izegbe guan na wẹ irẹn kue. Vbene mẹ wa gu wẹ guan na, ọ kue yọ nẹ. Ẹn? Levba sẹ evba, I vbe fian ẹre nẹ. Owi! Owi! Ekete! Ai! Erriọ uwẹ wa ghi mẹ na, ẹkue imẹ na, wẹ gha wa va ẹre, uwẹ mu kpodo rre vbọ. Owi! Wow! Wow! Ọni ọkpa. Mẹ ghi fian ẹre nẹ, mẹ wẹ ne ọ wẹ do fian mwẹ ẹre. Ọ ghi fian mwẹ ẹre. Ai! Ọ wọrọ mi wọrọ. Ọ wọrọ mi ni. Igẹ ni, igẹ ni, a sẹ urhibo vbe egbe kẹn kpu ẹre nọ. Vbe ọre na yi? U ya ki mẹ fua. Sikada dede, sikada dede. Ena, ewe wa, ewe na mu bọ mi igho. Wẹ na miẹn igho na ọ de biskit. Ne uwẹ wa ye na ya dẹ kẹkẹ, erriọ vbe sokpan wẹ wẹ dẹrriọ, egecha vbe bread ọ wa vbe ya, uwẹ na miẹn igho ne uwẹ ya dẹle na re. Wọn sọ. Ya te. Wọn sọ. Ọ wa gele miẹn rhie mẹ. Ọ wa dẹ level ẹ. Flex, flex. Yeah. Ọ vbe rọ. Yọ na miẹn igho ya dẹ. Na miẹn igho. Wa ya bi wẹ ne I miẹn wẹ ya. Ẹ wo, dọghe ne uwa na miẹn vbe nẹ, mẹ yo ni rẹn ke ne u na miẹn igho ya dẹ. Tọ. Gẹgẹgbe. Ija! Obọ ne uwẹ fi unu, ọ do fi uwẹ biskit ne uwẹ ya mẹ a? Wa ya bu e. Ka wa rre nọ rhunmwẹ ni, u fi obọ, obọ ne u fi unu nọ wia ni. Wọ je. Wa rre wa. Wa rre wa. Akhian. Wa bọ na wẹ gbe vbe agbọn. I hope no problem. Ẹwẹ, vbe ya wa, mẹ wa vbe ru ni relax. Bro, wo wẹ ne I le evbare hẹ o. I na lẹ ne I le evbare, I na mu igbe kula. Evbare na mu ye kula. Ọ hiẹn iko, u ma rri evbare, vbọ sunu? Bros. Iya. Vbọ sunu na, evbare wẹ ne I le hẹ o, I le evbare, u ma rri evbare, u do tota emwa do aro ye, vbọ sunu? Ẹ, wa nọ dede egbe vbọ si. Wa nọ egbe. Ana wẹ, wẹ ne ọ yọrọ rri evbare 8 o'clock, vbe so 7 o'clock u yọrọ rri evbare. Tu hian wa tu ma rri evbare. Wọ ọmwa egbe. Vbọ sunu na? Ah, vbe na khuẹn ota ruẹ nọ mẹ nẹ, eh? Ya, ọmọ mẹ khian, iwẹ ọmwa egbe, ọmwa egbe, ya ma gẹrẹ ya rri evbare. Hey, ọmọ mu. Ah, you disturb me. Wetin? Bros. Ọmọ, vbọ sunu na? Tell me. I'm very well. Bros. Iya, ọ wa rre dian? Tota ye dian gbe wọ mwẹ bu. Bu hian. Yan o. Wa khuẹ khu iba ẹre. Wa khuẹ khu wa lẹ ga gbe wa otọ afua ye oko wa vbe dian na. Imẹ sẹ, imẹ wẹ ne imẹ la iba ẹre la wa, wa khuẹ ẹre. Ẹ na wẹ ne I li oko wa. Mẹ ghi wẹ tota mwa. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Na ye na ma kpa mwa di. Ẹ i ye oko wa tota ẹre nẹ, da mwa kele ne I la iba ẹre la wa mu ifun ima rẹn. Ọ ya ghẹ khuẹ khu lẹ ga gbe na ko tota ye odi oko wa. Wẹ ta gele anu ifun wẹ ne iran wa di ne iran ka bu wa da mwẹ. Wa wẹ ẹse, wẹ ẹse, u na wa khuẹ ẹre. Ee. Ẹ ya o. Iran wa ma. Ohe. Ee. A wẹ imẹ na wẹ bẹghe sha. Mẹ bẹghe ne uwẹ na giogie, giogie na mẹ gu amwẹ gbe. Ya ye u le evbare nẹ. Ẹ le evbare nẹ. Evbare nẹ. I na gbẹn ọma wẹ gbe. Ke vbe uwẹ, evbare wẹ rre otọ ẹghẹ odova ne u mu. I tẹn mwẹ o, de wa zabọ wa, iran ya mu. Kọ. Ee. Wa rri evbare nẹ, ẹ lodi ba o, lodi oko wa ne u khuẹ ẹre. I bẹghe wẹ emwa na lala dian. Dogbo rẹ dẹ ye. Ne ẹ vbe ya mu pot uwọnmwẹ ne ọ kẹ evba. Emwa ta ota. Edian ya la fua, wa vbe bẹghe vbe ahian kpa. Ẹ ne ọ ghi sunu vbe nene ẹvbo te gbe a ghi wọ mwẹ. Ọgba. Oye. Ese. Ọna wẹ wa so wẹ imẹ ghẹ na, ya i ghẹ vbe rhọkpa. Uwọnmwẹ kue. Wa gu gu ko ni. Ijọ wa. Iran rre owa, iran rre owa. Ma gha la owa. Wa ke ya wu owa, ọna wa nọ na la owa. Ku na la owa, ada mẹ, mẹ ru. Ze gbe kpa vbe rriọ. Isa, wo iki na. Eo. Eni ma wẹ do wẹ enu wa kpako rẹ. Ha? Eni ma kpako. Iya. La o. Eni ma kpako yi. Iya, kpako ọse mwẹ nua. Ẹhẹ, iya ọse wẹ, eni ma yu. Te enu a ta ni te mẹ, mẹ wẹ mi. Tu gbe ru, vbe ku eni ma wẹ enu wa kpako rẹ o. Lele ọnọ. Vbe ku eni ma wẹ enu wa vbe ọse ghe o. Eni ma ọse ghe. Eni ma ọse ghe o. Hey! Eri wẹ to gha? Wọ to ghe gha imẹ. Eri wẹ la? Eri wẹ la? Isha, ẹ lọ tu la sẹ yan mẹ. Okay, prevent that better than cures. Move. We are premier. We are okay trouser. Why you phone? See you not and see you nowhere. See you not as soon. Hey! Hey! Wọn gbọ ni, ma lama ki mi fo na. Wọn ni aite mu. Wọn ni aite mu. Okay, not them. Ẹhẹn. Ẹ worry. Wa ke miẹn. Mẹ tobọ vbe ya trek ya rrie e Lagos. Iya kpẹ ikpe 100 copies. I'm going to wash 100 copies. Ya ikpe 100 copies na. Iga lele marketer ya bọ. Imu na anointed. Army man. Ọsẹ na, iṣẹ ọnọ wẹ wa mu na. Sunshine. Ọsẹ kọ, Malita. Kọ, ẹ worry. Ya itu na. Ibe ide na. Te miamia. Ya wẹ, imu ne late so to so. Iwa viẹ vbene 500 copies ye ne, because iran wẹ ọ rere khian fo vbe rinmwi. Iwa mu ni. Mudia nia. Wẹ la rre, ya mu nọ ma vbe. Ya wẹ iviọ na wẹ okeke vbe rre, only 25 copies. Mudia na. La rre. Ọ ha mẹ ban. Come. You wake up. Ya kia ni a ko, wake up is akia. Ma wẹ zẹdẹ vbe akhuẹ. Oh, ma ko vbe gbe. Wẹ wa wo mi. Come. Ọ ma na. Nice doing business with you. Nice doing, same to you. Ivie copies in here, ọmọ. Ọ ma na, wẹ sẹ, ya tell me, ya tell me, je mẹ wu rre o. Wa ya. Ivie copies in obure mọ. Ivie copies. Ọ ma wẹ sẹ, kọ. Zegbe. Eh? What we can talk about? You know, nice doing business with you. The business we about. Oh, ijemẹ, ọdọ gu ijemẹ wẹ mi vbe owa. Ọsẹ. Ọtẹ ijue, ọna wẹ ne ijue do, as in, you no understand. Oh, iye mi ijemẹ ọ mẹ business. Iye mi ijue mẹ business. Ijue rre owa. Ọ na la wa, ikun wa de, ọ na je wu. Tu ma ni wa eva gba je yi. Ẹwẹ, nene iwinna, a kie ẹwu vbọ. Ofo bun gbe, ọ sẹ ọ na kie ẹwu. La uwẹ nọ khian, u gu mwẹ mu mwẹ rre vbe owa. Iye mwẹ wẹ ne I gu yẹn le vbe a re. Zegbe. Kọ, gu mwẹ mu mwẹ rre o. Zegbe. Ọmọ o. Ọni ọ sẹ na wẹ ne ima miẹn egbe mwa, ne I rinmwian wẹ ne u la ghogho, ne u delete the video, la ghogho la ọ. La so do I o. Igho na wa vbe rhie ẹdẹ na wa mu igho ye ọmọ ru, wẹ fian ye eva nẹ. Enu wẹ ru, ẹtu a sa yọ. Ọ vbe sẹ la ghogho, u ma ru wẹ mwẹ. Ọ vbe guan nian. Imẹ ke rinmwian wẹ, wẹ kue a. Ẹ wẹ, emwi ọkhuọ vbe okhan vbe odin mwẹ. Ẹ tu wẹ i do a rinmwian na na wẹ ọsẹ. Ọsẹ. Ẹdẹrriọ hu kpa, u delete the video. Wa wẹ khian wa sikan muẹn. Ah. Te a oni te wẹ, sokpan ọ ma gun mwẹ delete. Ah? Ọ ma la ẹn. Uwẹ mu ni mẹ, I gua ruẹ, ya ẹre te delete ẹre. Erriọ nọ. La ọ nian, wẹ de ro wu, wa wọ kpa, wu ghi ru. Ah? I wa mu ye ke nuẹn nian, wa kie ke san yan, u mẹ kpa, u wẹ wa sikan lele mẹ. Ehẹn. Nọ sẹ ne mu ye ke nu wa. Evba ni ọ rhie rhie mẹ vbọ na, ọ sẹ ne ọ ma na khan mẹ na. Ọ ma na khan mwẹ. I ma ya yọ vbe khan mwẹ. Ọ dobọ vbe khan mwẹ. Ẹ khian na ẹguẹ vbọ. Ọ khan mẹ nẹ. Ọ khan wẹ nẹ. Ọ wa khan mwẹ. Ọ wẹ yẹn khan mwẹ, ọ ma khan mwẹ. Ọ khan mẹ, ne ọ ya khan mwẹ, ọ vbe khan wẹ nẹ. Mẹ ghi sẹtin. I ghi kue, ah, I ghi kue, abeg. Ah, na phone ni mẹ, wẹ no delete ẹre, na do miẹn mi ta tẹn mwẹ. Wa delete ẹre, ọ ye ru ẹfun, ma onu delete ẹre. Ọ na hu emwi na yi. Wa ke wu kọ lele mwẹ. Ma. Ọ khan mẹ nẹ. Ọ fo nẹ, ọ fo nẹ, mẹ ghi wu. Awa. U ma ghe match ni nẹghẹ ni, Brazil versus Nigeria. A ma biẹ mwẹ. Atlanta 96. Wọ ẹ. Ma na delete ẹre, ẹ khian ma o. Ọ ye la khian vbe rhan vbe rri. Eke ne a rhirhi sẹ, ẹ ya na tẹ mwẹ match ni. I rhie video na khian gha je vbe a kpẹ ma gbọn. Han? Iran. Ma. Oh, la ọ nian. Ah. Tama wẹ nẹ vbene I ta. Yọ khian ye. Wẹ khian wẹ nyaka kpa na. Rhunmwuda, beggar has no choice. Wẹ khian wẹ nyaka si mẹ na. Na ni a na do tẹ. Wẹ delete the video. Wẹ piece pepper wẹ ya gbe mu a. Oh. Hey, ẹ kpọlọ nyaka na, wa khian, wa khian, wa khian lele mwẹ. Hey. Osege. Ẹnọ. Sọrọ wa. Ẹo, ọna na la owa. Hẹn? Akpolo yan kan ni na, agada ni mẹ wa tie ẹre. Kevbe Tọgba. Tọgba. Iran wa so wa mwẹ. Iran wa tuma mwẹ the video. Wa clear fo. Yes, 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 oh, the world. Ya vbe se dia. I Tọgba yẹ dia ku wa. Tọgba yẹ dia busi ẹ. Ẹ Tọgba ra mu ku. Ye, ye, sọ ma dẹgẹ. Igho mẹ ri nẹ, wẹ gua igho nẹ ri igho nẹ. Ye kini eva na ima do. Igho ya mẹ nọ wẹ ya. Igho, agada nọ rọ. Oh, anya nọ wẹ nọ rọ nọ nya kan hian, wa vbe bu mwẹ ade wẹ yan vbe. Kieke Tọgba, ah. Yan wa ni a wa tọn nọ mẹ. Ye. Ẹ kue ne iran. Eo. I kue ne iran. Avbe iran ne a gbe iwẹn ne ẹ kue ni. Ẹ kue ne iran o. Eo, mẹ kue ne iran. I kue ne iran. Ba hin wẹ. Na ya mẹ u kue ne iran. Mẹ ne mẹ ya zẹ gbe ne uwẹ kue ne iran. Dọ vọ ivẹ. Ah? Nọ vẹ. Erriọ khan yo. Dọ ru ne iran ghi mẹ vẹ vbo na. Eo. Ọsẹ mẹ, eo, eo, ẹvẹ, ẹhẹn, wẹ ba hin wẹ na. Vbọghọ ni vbọ. Mẹ ya ya kode kode. Ne I gualọ vbene iran ya ifo ọghe iran ni. Wẹ wẹ rre ne iran ẹmwẹ na sẹ. Vbene iran ti ya mu iran fo, ẹmwẹ ni ẹ ye mẹ ẹre na. Ma ukevbe o, ọtuẹn rre owa. Ẹ o. Ọ rherhe rre a. Baba, ma ikpẹ nọkpa ban. Dẹ ma mu nẹ dẹ na. Ẹ ya u ba ẹ. Avbe rherhe, na ya kọsọ ne egbe uwa. Wa yẹn vbe de baba ma wẹ. Avbe mẹ gẹ sẹ dian vbe the camera vbe the video ọmwa mu ọkpa. Ya, igho kha ya, igho ya. Nana wọ ni wo ha nọ, do wa na wẹ wọ kan. Mẹ ne mẹ mu wa fa. Wẹ ne dọka ma wẹ, vbe ku yọ nẹ, ọ wẹ nene igho u yan lele. Ẹ? Ọdọ gbe. Ọ din, u yan lele. Ọ wẹ iran ya osa vbe uki agba, uki na ye na, u yan lele. Ọ wẹ sẹ igho rhuan mwẹ o, ubẹghe na ya sẹ ne a te igho rhuan mwẹ. O, ubẹghe sẹ ne ọ ru mwẹ nia. Erriọ avbe kpọnmwẹ uwẹ tobọ uwẹ. Uwẹ sẹ avbe kpọnmwẹ uwẹ. Vbe ọ rhirhi ya ye emwi hia vbe egbe de yọ nẹ. Wẹ ne ọ ka vbe ye. I mwẹ iye vbe ekhọe, emwi ne a ru nẹ rọmwẹ nọ. Sẹ ya fẹ igho ne ọ ya ru izọ mẹ, ne ọ ya ru iyobọ mẹ na vbe gba vbe uki na, ya vbe ha ẹvbo rhogbe. Kevbe a nu ka vbe do mu igho ye ọmwa ru. Ọ ghi igho na mu ye ọmwa ru ni, emwi ne ẹ mwẹ a ma ru ẹre nọ, ya ru ẹre họn. Ghe, ubẹghe iyọnghọnghọ ne u mu rre na. Eyi khian wa nọ wa de fua vbe iran. Uwa kan, uwa na zẹ na. I la vbe owo, i ni gua vbe gbuẹ vbe avan. No ni mwẹ nọ, uvi nọ tua gbe na. Ẹhẹn, u ya ko kpia vbe nẹ. De ọ wo kan ka imẹ gẹ nọ ya, ne mẹ ya keke ku owa. Ẹ wa da rọ. Ẹ, wo khian wu nia. Khian wu. Khian wu. Ọ sẹ nẹ. Ọ sẹ nẹ na. Ha? Ẹ te rhie owa ọkpa kẹkan khian ru. Ha? Eye, eye, ibakpan, wa bolẹ rua. Uwu igbe, uwu ọkpa kẹkan khian ru. Igbasẹn, igbasẹn. Ọ wẹ wa ru na. Igbasẹn kẹkan, ẹ wẹ wa vian yi na. A wọ tin wẹ, a wọ tin wẹ ne okhuo ra? Una igbasẹn kẹkan. Ọdọ ne ọ rhie mẹ ye owa, unu gbe hiẹn yu. Ghẹ ne I wa khama wẹ, ọma na han mẹ ne mẹ wẹ. Ya gha wẹ, ọtẹn ọ khan mẹ. Ma khan wẹ nẹ wẹ. Kọ. Yọ zuọ dẹ. Ẹ vbe gua vbe tuọ. Erriọ zuọ, ọni mẹ ta na. Imi yu wẹ na mi la wẹ. Deghe nia, ọ wẹ tu lọlẹ otu, mẹ vbe nu ya wo obọ ni ẹ. Ọ wu gua wẹ, u khian gbe mu a. Evba ni wian nẹ ne u lahọ. Ne iran na gbe ua. Ẹvbo ne imẹ vbe tu ẹyẹn ru wẹ tu. Iye, mẹ na kha na, u wẹ ẹyẹn ne uwẹ tu nọ rhie rhie nọ, ọ i mẹ balọ. Ọma, ọma. Ọma, ghe emwi ne imẹ a khama uwẹ na khin wẹ. Ọma na họn mẹ nẹ, mẹ wẹ. Wa wẹ egbe ta wọ balọ wẹ. Wẹ mẹ nian, iwe ne iran print 100 pieces gu mwẹ. I gha lele market ya fẹfẹ. Wa wẹ egbe rinmwian mwẹ, wẹ emwi ne I khian ru, ya iwe ẹnrẹn, I ya mu etẹli, I mu yi ba ẹre, I tie ibẹka ya, iran do ghẹ vbene a ghe football. Ọma na rhiẹnrhiẹn, wa gua wẹ ọga, vbene wa ya su ẹban, wa sọtọ. Iye. Heu! Vbọzẹ wẹ wa mu, wa mu wẹ, anytime wa rhie ghi miẹn ọmọ, wa mu. I wẹ mwẹ wẹ na? Ah, wẹ ma wẹ vbe mẹ. I wẹ mwẹ wẹ na, I mu wa miẹn ọmwẹ. Ah, I miẹn wa wẹ mu wẹ sẹ. La I mu. Uwẹ mwẹ? Ehe. Odo, ẹ ma vẹ mẹ. I wẹ mwẹ wẹ, kene ẹ mwẹ wẹ ya je vbe kọ mwẹ, u mẹ ti yẹn. Vbene imẹ je. Okhuo ọkpa vbe rrọọ ne ọ khian khama mwẹ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ ni ẹ kue, sokpan ọmwa vbe okhuo ne ọ gun mwẹ guan, I na kue, rhunmwuda mẹ ya emwa khan. Sokpan da wẹ mọ ọmwa ghẹ, a na wẹ ne ọ rọnmwọ, ẹ mwẹ ọbọ wẹ. Ya je, I wẹ mwẹ wẹ na. Ọma, I nọ khian sunu, wẹ gha khian, ya mu ẹre o. Wa do mẹ o. Wa do mẹ o. Ja. Dede mwẹ. Wẹ gha khian, I wi gha mu ẹre o. I na dẹ mu ẹre o, wa mu mwẹ dede. Rhie vberriọ obọ kan mwẹ kere. Ah, wa mu ne nu mo yi na tẹ mwẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ike o. Tọghe ovbi akpo na o. Kọdọ. Wa ba bọ mwa khian. Wa gualọ khian egbe ẹghẹ na. Ẹ? Wẹ ovbi akpo na nọ ye na emwa ne ọ rre Abataza Delight, ovbi akpo ni rre Abataza Delight. I na gbọn ama wẹ gbe. Yẹ ko tota yọ ọghe mwẹ emwa na o. Yẹ ko mu ene gbe mwẹ o. Ẹmwẹ na wa rre, wa tota emwa. Ọ wẹ wẹ, irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Ena da wẹ mama nọ ni hin. Ọghe kẹkan nọ a. Ena wẹ vbene imẹ je na, okhuo gu mẹ guan ni ẹ kue, sokpan amwa okhuo ni mẹ kue na. Ena wẹ ọma ne ọ rrie owa, ya, I mu ẹre o. Ọ ya kpa. Wẹ ma vbe kue yọ ẹre? Ẹn? Wẹ ne egbe ma vbe gba na na, wẹ ma vbe rhuẹ ọshẹ ne u kue yọ ẹre? Ọna, ne imẹ kue yọ nọ na. Mẹ gualọ okhuo ne ọ zẹ ogọ, ne imẹ hia ya yin zẹ vbe amwẹ. Wẹ kha mẹ ne imẹ kue ye ovbi akpo na, ovbi akpo ne ọ ma ma na na. Wẹ ne ọ ma sẹ ọkpa na, wẹ zẹ ogọ. Abeg, wa rhuẹ ọshẹ ẹre. Wẹ ma sẹ mẹ. Ẹ o, a wẹ na ta wẹ ma sẹ mẹ a. Ọkọ, you know what? Ọkọ, ọkọ, see this boy o. Ude na lele wẹ hian. Mẹ, emwi ọkpa ni mẹ ru ni mẹ ya ma. Ọ ma gbẹdẹ obọ ni kpevbe unu na kẹkẹ, obọ ni mu irẹn ni ya piẹn wẹn mwẹ. Ọfo, emwi ọvbehe rrọọ, wa tọghe okpia a rhie she boy, wa tọghe okhuo a rhie she girl, wa tọghe emẹ a rhie she mens. De ne ọ mwẹ ne u do ata na yi. I ma sẹ wẹ. Wẹ ne ọ ma tan na. Ọ gbẹn vbe a i miẹn nian wẹ, uwẹ obọ na kpevbe unu, ọ ya zua. Uzua nọ ni uzua nẹ. Uzua nọ ni uzua nẹ. Ẹwin nọ ni mẹ ghi ye. Vbọ sunu? Emwi ọmọ mẹ tota mwa na, a ke do miẹn ovbi akpo dan na ma ma ni. Ze yọ ye. Do wa a ni hin plate ra ba ta. Ko wa wẹ ne egbe mwẹ ma la, sẹ mi a gun wẹ ne egbe mwẹ. Vbọ sunu na, gu mwẹ guan. Vbọ wu? Ah, u de dia guan. Wọn ṣe wọn khian. Ẹni igho, ọ wa mu mwẹ tota, ma ni wa gualọ igho. Unu igho nọ, ẹgu wẹ sunu yu, gualọ, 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 vbọ wu, gu mwẹ guan. Wa re mẹ. Unu igho nọ. Ya wa miẹn ọde vbe ni 1000 ye. 1000 kẹkan. Wa re mẹ. Ni mudia. Ọna si na gba ni a do. Senior brother mi. Ti o sẹ ghe gbe mwẹ. Ah? Ọtẹn mwẹ nọ diọn vbe gbunu ni. Vbe u tie ẹre a? What can we say? Tie ẹgbẹe ma wọ mẹ business, ẹ ma wu wẹ. Wa wo te mẹ no dey business. Tọgba. Wa wa. Ọ kan kan wẹ. Wa gualọ mẹ ba. Wọ nẹ mọ ta na. Ugbẹ mẹ mi ẹgbẹ mo kan kan wẹ. Wọ nọ ta na na. Wẹ mẹ mi mẹ gualọ wẹ ba. Wẹ mẹ mi nọ ta mẹ kan wẹ a. Ọtọ na ye mọ gọ. Ọtọ na wa guan ni ya. E, ọtọ na guan ni ya. Uwẹ. Ọtọ na jọ na e gua guan ma guan. Ọ wa guan ni ya. Ọ ni sẹ la la. Ọ ma ya. Lare na. Ah. Lare, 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 lare. Bro, Ah. Tọgba ba do aza ma te mwẹ nọ diọn. Ọ mwẹ ne sunu a. Igbinni mwẹ wẹ nyina mẹ ma like ẹre. Ovbi awu. Ọkọ, vbọ khin? Ọkọ. Wẹ mẹ emwi ne ọ sunu na nọ mwẹ vbọ khin. Wa yo mu mwẹ. Ẹ ba wẹ wẹ mi. Oni wẹ wẹ di mẹ. Ire 500. Wẹ 500. I mwẹ change, i mwẹ change. U mwẹ change. Come on, ime no gba, igho ni ma wẹ gba ta. 85 in my way, oh, my way. Ya kpa. Ye mẹ ni wẹ ga, wẹ na mu. Ya gbona wẹ mi dia gẹ mẹ. Okay. Ya 85 in wa. Igho wẹ sọ godian wẹ de gba. Igho sọ bọbọ nọ wẹ de gba. Ọ ma do fi ya, ọ ta mọ bo nọ dia gẹ ni ya. Eh, ọ ni nu ata. Ẹhẹn. Okay. U bẹghe mi amẹ nọ gbe la wọ bo nene. Nọ ma ne gbe vbe nu ye ni. Awọ bu abo dan ni na vbe ni na hiọ re ni. Emi amẹ nọ khian gbu. Wẹ tẹ bọ ni mẹ. Ai, tẹ bọ nọ va la. Wẹ tẹ bọ mẹ. Uwẹ sọ ti mẹ. Ọmọ wẹn vbe nọ sunu. 100 copies. Ẹ ya te wẹ ni a di viọ gu mwẹ. Iyan wa viọ 200 copies. I gha lele marketer nọ rota gbọn na ya fẹfẹ. Ẹghẹ wẹ na fẹ ku wẹ nọ mama ni. Wa ghẹ wa miẹn vbe screen vbe ẹghẹ ni. Ọdẹ nẹ. Wẹ khama wẹ. Mẹ ni righo na mẹ na. Ọna my first and last. Emwi ne ọ wegbe ya, wegbe ya rrie owa, ọ ma na delete video ni. Ogbẹn ne u ya la owa na khan miẹn, uhunmwu ima ya ọpia. Ma bọ guan, ọ ni ugbẹ. Ọ ji ẹ. Ne I tama wẹ, ọkhọkhọ vbe miẹn, ọ vbe mwẹ unu nọ ya tama obọ wẹ iyẹn ma gban mwẹ. Ọkhọkhọ mwẹ unu nọ ya tama obọ wẹ iyẹn ma gban. Ọ nẹ ne ima fo ẹkun mwẹ, ọ i han mwẹ ne I ke ẹwẹ. Yes. Ẹyin mi ọna khan wẹ bẹghe nẹ. Yata, wa gbẹ wa. Yata. Ah, oh, wa. Te igwe ọre nene video ru mama, anyway, igwe mẹ gha bu gbogbo mẹ na, phone nọ na phone ẹgbẹ ru na. Boy! Ọmọ, a vbe rẹn ọre. Igho de ya wo mi, eyi wo mi se. Ẹhẹn, brother. Ẹ gbe o. Do ma ne uwa vbe Tọgba, do ma ne uwa gba je. Oh, ya. Ọ ma na gbọnọ, do gualọ vbe uwa na. Tọgba wa do aro vbe ọmwa na. Wa aro vbe ẹmwẹ, mẹ lele ọmwa ne mẹ ya vbe ọse, ọse nọ nọ. U ma je guan, ọ ya wa guan na si. Ipa, vbọ sunu na yin? Vbọ sunu na, we mẹ ma understand, ẹre uwẹ ka te ya yin. Ẹ o, uyi wọ khian khama ọmwa ne ọ do gualọ mwẹ, ọkhọn ne ẹwe vbe ọkhọkhọ do gualọ mwẹ owa. Mẹ vbe ghi select emwa ni lele ya vbe ọse. Uwa. So, avbe ke monitor na, mẹ ma, wẹ u ma like ẹ, wẹ egbe try dọ vbe la wo wọn. Padre. Can I moni, igho do gualọ kia. The monitor. Vbọ sunu na yi? Ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ẹ padere ọnọ, vbe nọ ya mi ya mu kpo. Ya mi ya mu kpo. Vbe ni e gha la owa na. Lo da epo mu mẹ. Ah, o shut it down. Uwu ẹmwẹ te de, ya te do khama wẹ, iye mwẹ wẹ akhuẹ, owu ne do rhie nene igho. I akhuẹ na. Iho, wẹ kpọnmwẹ wẹ si. Sa wẹ si. Khama wẹ ko ka bọ wa de, ya to mẹ de wa kpẹ do rhie nene igho. Wẹ si. Uya ite vbe rhie. Uyi ẹre uwa, wa ghẹ mu kpa vbe ru uwa fẹ mwẹ. Na wẹ, ọ vbe kẹkẹ ni vbe khian lẹga. Mama, okun ẹ. Wẹ khian miẹn ehin sugbe na. Ẹ sunu, carry cake. Hey, Sosa. Sosa, vbe vbi a ye? Izegbe. Vbe u ye? Baby. Go here. Yeah, yeah. Go here. Gosh. Go here. Ama, how are you, my dear? Ikpa, ni afa eso na ni ma wo te ya. Oh, okay. Bro. Ọmọ, ije mẹ ro gua ni. Ẹ o, ọ hẹn ya mi yẹn. Ah, nothing, no. Ọrẹ dọ wẹ hẹn ya mi yẹn, so, ọrẹ wa tota nu ga mu da. So, say you want for those for the, you want what we get out. Wa mudia fo. Ẹ ya pe. Go, go, go. Sorry. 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 Yore yi dia. Ati wi yore gi ka bo bi ọna ye bi vbọ. Bi yan gha ma mẹ hana. Ija. Amo ko nu e. Abeg, ẹnu ọmọ na. Down here. Ibi a mu ẹlẹnu wẹ, abẹ mi, ugwẹ vbe sẹ. Awi e ha ma. Ṣe bi ẹ ti wẹ ẹrọ? Iyawa o, lẹnu ẹya wa. Ye, ighe wẹ khẹ dẹ ra de, I wa observe wẹ. Ighe wẹ khẹ dẹ ra de, Zegbe, wẹ chọ wẹ ẹ tuẹ ama na. Wa be get number two. Ọ ghi a gbe. Ẹ o. Aba ẹ. Vbene ọ wa ya iwo na, ọ wa vbe bọ ye kẹ, oge nọ. Ani ni ya wa o ya ile. Zegbe. Zegbe. You enjoy me. Zegbe. Okay. Eni po wa pe. Zegbe, tuẹ ama na. Your nipple. What's the nipple? I can't feel it, abeg. Ogun ama. Yeah, ma. Ogun ama. Ẹ o. Wa mudia straight. Ẹ shake. Shake. Zegbe. Hey! Let's go. I don't want to. Zegbe, ogun abi, ogun abi. Ima yẹn, iyan ma. O wa gba, o wa gbọn. Wala ye. Wala ye ọna. Nu gba o wa gbọn, wi yan ma. So sari ere. Ye ere. Kele ne mo bọ e. Ẹ ka wo gba re na ko ta fo. Lare. Na o se mẹ nọ. Abeg. Ya ma. Vẹnu mu gbegbe de tuẹ ama. Wẹ yẹn ni mu ẹri ana. A re de yin ama. Ọdọ wẹ ko bo si palọ. Lare. Wa ti gbẹn bọ yọ mu ama. Wọ mu ẹko mẹ. Ẹ, o nọ da se. E o ghe kpoli ẹkẹ, ri wa gele yẹn yan o, nagging wife. A gha gbuẹ ẹkpa yi. Lare. Wọ mu ẹko nẹ. Pe wa gbo mẹ o. Wa ti sa wẹ, I ma miẹn uwa vbe ẹdẹrriọ ni. Wa ti vẹ bọyọ, wa vbe tọgba. Hey! Ota ma vẹ u pase gualọ, ọ ma bi sisi enu ẹmwẹ dẹdẹ gbe. Iwa wu, iwa wu, iwa wu, iwa. Zegbe! Wẹ vbe tọgba. Iyi mi, I ma ka miẹn tọgba, u wa vbe ẹdẹrriọ. U wi iwinna na kie wu, ẹ ọdọ wu. Iwinna na kie wu. Na kie wu, erriọ ka ma vẹ, erriọ ka ma vẹ. No be only ashawo dey make money for bed. Ewo. Ẹdẹrriọ, iwinna, ọdọ winna ni je mẹ. Ọdọ winna ni ju, ọ na kie wu, wa na gba ladian wo wa. So ọ na kiri wa gha do ze. Isha. Ẹ wẹ wẹ mu mẹ. Wẹ mi. Gbẹmẹ ru ẹgha tẹmẹ tọgba ẹdẹrriọ wẹ, emwi ẹgha wa ladian je vbe Mila. Ije mẹ. Gbua. Ije mẹ. Afi fo baba. Mẹ ma gu wẹ gu. Wa ka tẹmẹ tọgba ẹdẹrriọ, mẹ na ya dọzu a vbe ughe na, ri emwi hia vbe dọzu. Ọ wa mu mudia, ọ wa so ovbi ọmọbọ. Ẹdẹ nọ mi ma vbe tọgba vbe. Mẹ, iyoko wẹ, woman ni nọ te fi eka, nọ wu. Ọ na guan, ima gha guan, ima wa discuss. As in, even ima ya discuss, ima. Ai, sikẹ mẹ! Zegbe, u wa lo ẹvbo na ya fo. U ma miẹn ọmwa rhọkpa i mu na. U na wa kpobọ unu. Anyway, iya mu. Shit. Eta obono kpe unu ni, ọni ọ gbe ima mẹ kua. Ije mẹ o, ekhue wẹ mu mwẹ o, ekhue wẹ ma mu mwẹ. Obono. Emwi ne ọ wa ya mwẹ rere wa wet, ikpian bọe nọ wa rhie ye unu, nọ wa ya fian ọnrẹn. Mẹ ya vbe ẹdẹrriọ, iyan, iyan. Zegbe. Una vbe ya yẹn ne tọgba. Ẹ ma wa yẹn ne vbe. Ah. Iwe no, ẹ sikẹ mẹ, ẹ sikẹ mẹ, ya gbọ bi, ẹ sikẹ mẹ. Wa ya fian ẹhọ ya. Shawarma, shawarma. Ghe, akpọn saba, ọtẹn mwẹ họn wa mi wa ma nene. Oghọghọ nọ kua, ẹ wo na hia wa yi. Nene to. Brother, i họn wa ne mi da. Wa mẹ nia. Ah, i mẹ họn mẹ. Mia gha lele uwẹ, ya lele uwẹ. Ya ya kpa mẹ. Iye mi. Kpa mi gẹ na ba sọ. Ẹ, oge, ọ te wa gbe tọgba. Zegbe! Ẹ, tọgba ma na gbọ. Una mu ne tọgba. Ah. Ya lele uwẹ yo. Ya ọ se girlfriend. Awe tọgba ka wa mu ẹ ladian, uwe trọsọ wa mu ẹ ye Zabo. Okuta. Ee. Wa ja. Ya khian. Uyi ọ na ji ma wẹ are o. Ọ na ji ma wẹ are, ẹdo sọrọ mẹ, gai. Wo. Igho, i do ne erhuanmwẹ. Dọ, ọhọn ma vbe họ, ọhọn ma mu, ọ ma kan wẹ. Baby, wẹ wa sọ ni ala wowo. Ije mẹ a rre ban, ije mẹ a rre, ọ kere ma rre. Gia ka ya settle ọghọ nọ na, ẹ ji mọ khian rhie igho nu wẹ. Ẹ wọ. Gia settle emwi etẹn nẹ na. Gia, la wowo. Wẹ gia khian. Gia khian, gia khian. Gia khian. Gia khian. Ọmọ, ọmọ. Ije mẹ o. Gia khian. Ọmọ wa. Ọmọ wa, ọmọ wa. Gia khian, gia khian. Gbẹrẹ ba. Tọgba ro kpia ugbete. Wa gbẹrẹ ba. Mọ nọ ri e. A mu ẹko nẹ. A mu ẹko nẹ. Yes. Mẹ. Ẹyin mẹ o. Wẹ. Yagba iguan. Yagba iguan, ọna, ọna. A ri obọ mẹ yun ni re. Ogun wa, u ti ile wẹ je ma. Ke, ya wa ju nu. Ọmọ na bi na wa be de bọ he ya ra. Nọ ya ba, baba boko. Wẹ, ọ ni wẹ ni ha, ọmọ na miẹn kue. Uyu bi sọlọ ehọ. Bọ bẹ bọ. Eri ọ wa sẹ. Wẹ talọ nẹ, wẹ nyanya ọ nẹ. Tọgba. U wẹ mi amẹ a. Ya wo. Ah, dero, ukpa, igba va, igba, igba nẹ, igba. Ijere. U ta mi wa. Ukpa, igba va, igba, igba nẹ. Mu wa ya bọ. Ẹ, yọ na wẹ ni mu ya ke mi amẹ a. Ẹ, yọ na yọ bọ wẹ na ya mi, ki amẹ, wẹ mi amẹ a. Anywhere to get. Ghe, Izegbe. Awa ne ọ lalọ aro otọ Kalaba na koko. U dọẹn. Unu mwẹ na ni ya rhie vbe agbọn na, iye ti ya do ẹse ihue. No, wẹ na ta ni. Eri ka wa do tuẹ sẹ vbe wa, wa ta wa nyẹ wẹ tọ wa. U na lieke, u na ti me nọ da, u na lieke, u na gie kerere mu ẹko nọ ma. Nino, uwe ya sa ye mata ni ma ze ni uwe na. Ọ winna ya. Ya, a bọ, a bọ. Wọ ji ọ, zuọ. Ghe, ẹdẹrẹ ọni nu wẹ ha ni, ẹdẹrẹ ọni nu wẹ ha ni. Ise yevbe ayo wa vbe ẹdẹrẹ ọni. Ọ gho ni sakpa, ẹhẹn. Ọ ghi ye ke ni i ru vbọ. Wọ yẹn ni ne kua. Amen. Ne tọmọta, iye ọmọ nọ yan, iye ọmọ nọ yan. Ya wa tọmọ nọ yan. U wẹ ni mẹ do koko ọmọ ne ọvbe biẹ. U wẹ ni mẹ do koko ọmọ ne ọvbe biẹ. Eh? Unu wa ka? Unu wa nọ? Unu wa nọ? Ye wẹ. Yọ yan ni ne koko ọmọ nọ. Kpako, kpako vbe wa. Ije me, ije. Eri ka na wẹ, ina wẹ kia, de kia vbe ulo. Mo sa bua o, wiri ọsẹ. Ọkpako vbe na dada kan ye famous ẹmẹ. Oh! Musu wẹ ne mu ne ma gbọ, musu wẹ ne mu ne ma gbọ. Eh, wa veri ẹkian obodo ghe ọkpako. Eh, sisi tẹ ma ta ipa. Wari. Wa sa wẹ kwe u. Yeah. He had responsible ones here. Come on. Ẹhẹn. Jatiere. Kpako. Kpako. Wa gbe. Wa gbe lo kpako wo ko te ko pe ya ku e wa gba. Eh, wẹ wo yẹ ra khian. Wẹ ma vbe okhuo vba o. Ti kpako gun mwẹ. Deghẹ nẹ. Wẹ a tie re dojo wo Yoruba oke kunu. Ekpako de ba. Wẹ la wa tie ọkpako. Ana ko ele ma. Hey. Ya ladian mi do rẹ gbẹ ni tie wẹ. Kpako, ladian, ladian. Dari je mi ladian mi. Ọ ma gba wa. Ẹ, Kpako, ẹ rhiọn vbe Izegbe ovbi iran de wẹ i mu ẹko niyẹn. Ẹ na wẹ ẹ mọ ọkpa, ọ vbe mu ẹko ni zegbe ugbẹ vbe deba. Iye o. Ẹhẹn. I te wa gọgọ vbe mu ẹko nọ. Hey! Okhuo ni mẹ orhiọn ovbi mẹ khian rrie ẹzẹ vba mwẹ. Ọ wẹ ne iyẹn ki mẹ, vbe ya nọ nọ yọ ẹre. Iye. Hey! Wẹ ne imẹ tie ọse imẹ. Ọma. Emwi ọvbehe dẹdẹ rọ. Erhunmwu ne imẹ wa na, ẹ na hin wẹ. Osanobua ne ọ gie biẹ eha, ne ima wa gha ọkpọkpa. Wa ne uwọ gie ọ biẹ eha, a gha ọkpọkpa. Rhunmwuda vbene imẹ ye, mẹ te ya koko ọmọ nẹ rẹ. Ọmọ nẹ ya gba vbe ne ọ gie eha. Ọmọ nẹ ya gba vbe ne ọ gie eha. Kọta, ẹhẹn, kunu wẹ yo kẹta kunu. Ẹbi sa. Ọ gha ta, sẹ la mi wo gha ta. Wẹ wo ni su wẹ awe ban. Ọma, sisọ wo gha ta. Ẹ ma ta. Si u nọ ta, si u nọ vẹ. Ọna efo, ọna efo ebe. Wẹ ze bere na kẹya wẹ mi na wu nẹ. Ah, wẹ mi na wu nẹ, ma lu ẹfun nẹ, mẹ rhie inu ẹ. Ujo mu nẹ. Ijo. Ana. Ijo. Ana hin nọ fi ẹkun na gẹ ẹkun ẹ gẹ. Awu, wẹ wu, wẹ na wẹ wu. Eo. A mi dio. Wẹ ma ka beg ẹ, a zẹ na beg ẹ nẹ. Asikodo, asikodo. Gbọbi wa. Ana hin ọna ọdọ wẹ. Ijo. Ijo. Wẹ na lo de ba ke sa ọna. Eki wẹ ẹ winna. Ẹ winna. Okay. Ana hin, ọna atu wẹ no wa no fi ẹkun na. Ẹkun yi na ẹ wa ta kun na. Bros, ẹkun wo re? Wẹ u ka beg ẹ nẹ. Nu gbe wa. Eki wẹ yi sa wẹ ẹ sa wa we. Ẹnu pe wa. Ẹ ma lẹ fo nẹ.